Итлиби гьани. Ишяби идуб заман я, дияби идуб заман я, хӀасил. Учвада машрик биида дува. Гьо машрик я бал, гарб кьида бекьейда сагу мисал дия. Гьани гьо букӀа итлиб. Алдило бал гьалухъ. Гьан гьугисиги кьида бекьера ба гьобал букӀа гьани. Гьена гьоб камсила диракӀа машрик гочӀо си. Ма гьоб камсила дачӀу га иши авалел букӀа. Хи ичӀба кекьир ХӀяжи ХӀямме ачӀугу, разет гьаду ХӀяжи ХӀямме. Гьо ХӀяжи ХӀямма имайлаш букӀа кекьи авал. Кекьи. Гьо баргар уга хирасити тобикъи хватар угара илас гьо гьане букӀа итлиб. Эходи мутазали шу авал букӀа гьо чӀага гьовда заман я. Хи, ахирия гьо вар рача, рача гьакъил. Хи, ина бехалъед гьане, габакъ анчивра хватаралъед. Гьена хи гучаба куда доба балияр. Гьена ишибаго парракъа бигъе кекьиба сарбатлъед, гавали сарбатлъед. Ишиб авал букӀа парракъа бехудаб. Гьена эхетлъед жамаатил, ишима шо рекье. Къура гьаммейла, хи габакъ хатӀира хватадалла, урчар дире хередадалла. Кьеда чапиялъо биичӀелла. Мена гьоб гьандере бештаги мен сори ихварила кьевшур, гьордол. Гьена гьордол гьобекьла гьена барги ишил хия ихва авалга. Гьаб гьандер ошта гобида. Гьабге ишил иншвац кьекье чубре шилшил. Бахва ихва. Геда базе гьаб. Писа таруй годели. Гьобдара ширали тев кьедеми сарбахъин гьарбахъва. Гьу гьанчи букӀав гьандер, ишив. Ишив харбахъа замана я. Жеб беда бекеве се кече авалда гари екер, гьу гьанчи. Хаточа. Хаточа. Гьера хи, вай бача чеве идер матӀубале, хи, ихварцори иши. Гьана иш ябар адухъиса лъалугьузе батле, лахлахъе, доду макъа тӀалабге икӀен. Хи, оча уцӀиябизе эн хадис бакӀвар. Эн хадис кьяна гьанде дидар кӀвачӀе. Гьа, ихва, гьечӀеси букӀа гьандер, иши букӀа. Иши макъбагили, гьа цӀакӀеде авар букӀа гьаб, ихва шагьрия. ЭкӀвада букӀачӀе. Гьа цӀакӀеде авар букӀа. Ошабаха уцӀиябида ихва макъва. Писатар гуд ябахъи шабиидухъи. Ушкул букӀа, гьина дав гӀидият балу багьандер, гьоб букӀа ушкул букӀа макӀва. Хали таду макӀва, сия. Кура макӀва, гури букӀа. О букӀа. Гьина ушкулер угаге, у макӀва бичи адил ванде дига гьобелеке, хи ушкулер угаге. Гьанит чедел гьобидахъи. ХӀасил. Чесесем. Адашин нецани укӀави куда. Аджигъан. ГӀурцӀумадал гьубал, торибал, регьал, тоба чудоби. Ича цӀухудиракӀуда цагед рагьа. Гьо гури бехинди буго цӀа. Гьо бекъвадо букӀа. Месел гудува чо анзи гудо цӀа гудо букӀа. Ити бехелдат. Хи квахира бедел. Кьеру хара гьубала хатла. Ундудра хатла ча квахира букӀачӀе. Унто гедо цӀа мухъдумагу. Гьиздибал чибла хия дабале дел эхелдат буго. Гьана эхелдат хи бигьаге кӀеде ГӀусман дил бичие хи итил балула цӀа гере бешта адамдил бехале хи квахирале гьуда геда бале цӀа. Икирама кӀвая. Хаба худ ваго квахира баяши. ХӀалале рекала индва. Бишима кӀуша геда лагиле ундул цӀа кӀеде. Ошай хӀалале рекеге геда да букӀурдубо. Хасса урдубо букӀачӀо. Ундубдера хия да бедеч урдубукар букӀачӀе. Гьена хи итим хи гьеббел гьанадар ва чил вага цӀабичия. ГӀурцӀумада кӀен, ГӀурцӀумада ана кӀен. Машина микъе бачӀе цехӀеб лагьанес ярда. Вообще машина микъе бачӀе. ГӀурцӀумадас анал кӀен баштак вардува. Ошо букӀа. Гисингир машина микъе бачӀа заман я. Ина итлибалхи дарамиял адух матабалхи. Там бешта. Оштам беху. Захматов риша хер букӀа цаат, кудега Захматов. Балия дахи эшхар бачуа бе куде букӀа ре букӀа Захматов. Идувал бачуа бе куду. Не на оша бахи хе, хе добе бешта, чуде чавирер соре. Хе, чуде чавде бакуд ва икива иддебал орханди. Лесхоз, лесхоз руа. Лесхоз икибукӀа, оддор бичие бе деб рохо, о букӀа батлид ва икиба. Хе, оддор икидо кеята километр, аталиш километр. Икидо ордол икия. О бедел ха ханчи бре бе машидар аре бачу эте агу хоханда букӀа иши. Ашуре дира кеда шутубе чебо хиду букӀа иши. Чебо хиду букӀа, зашаза бирагу дуа, экро гьанадатта. Гучек эн адух батвал гьалухъ баквал. ЦӀиен кве гьане уцӀия беку экро гьанадат. Итки гьане беху гучичоб. О, ансади саадуллал, цеврешинел, рагие кумакия, идвал гуде бичие кен арцейтад, истанишо кумакия ур. Уштвал сиявал итиване гучичебеху. Нуичеба къорада ушта кумакия бадер. И ошта гьана ди чунтар араква. Цев хаза туан бугачи гьана дата. Ине хор дуай шир хабар бичи допче. Хе ховче бачу да бундула эше хар бачу да удур цевранде диге. Хел баче бачу эде. Тивана хеле бе ага аби сочери букӀа экур гьана да. Чуде чудара хел, чера хел. Хатпат ишко тохия ра илас шуде чебе. Икивал вит а тохия ра илас ил. Шуде чеб дава кой икива. И беш да хо видвал идел шуде чеберел къал рукъу хо блескоз. Аду хва бе хотевале шуде. Учуз. Ашидан микъет мокъет. Сен микъет ала, аду хва бачуда вале, учуз чер кван, гуде цудел. Абру квен ки. Агури эхелер ки, ами ква бикоб, ава цехе бугаче. Эч эсибик бишти векай машгъул. Хо Куба. Бикке. Хош вахир дена бикке. Джавадхан шугъе. Джавадхан шугъе Куба де Куба чести зу. Хош вахир дена бикке Куба ами. Хош али ами Куба бикура ули. Килема ди гира дура галма ди дирайда. Килема ми йог дуе де варди. Ме ху къарада дим килема ха гира ду бу къабу бил ек энде къара. О гира чу бархи. Ами бала чу. Чуахи дулгъаддир. Абча орчала, бурбучо бочи до уши. Пампавани. Пампавани. Хина цун до бочини. Хоккира бугирела, бисер куд, къаед. Хасу сими куд бочи до буко. Кали ке бугирела. Хина кечи тора тори чо. Оштем машатер геке бочо хана де икилаб. Гьа, тевлев капка къарав герит. Абу качева, капка гьитлерит ле къара, бекъаче бакъу бакъу дува качева, оштувал фит басан качева. О, бука мачика ракъун замана. Мачика ракъун замана. Коммунист партия ичи замана бука. Мачика ракъачеги. Мачикир баклибар шарвал гейдо. Оштур заман бука ичи. Хе, эна ходила тема кавука кавкадо, къулдал аркъулхи. Хо кавкадо вавга ичиба. Ха кетлу гевга къуладена. Хо кавкадо вавга къуласия. Оту де бу. Ходивга хо къундал кавкадо вавга бекети бахе. О бекети бахе. Коммунист авло заман я бекат. Эна ахирия ахи. О бука 87-й год. О заман я ден вакъарие бохияр. Бохияр вакъарие, хе, хав, мунамдар Шарип. Хове, ден кенада бакъарие бохияр. Эно гури ука, хоб, парпаганда чечека ука. Абдулла атлетер. Ондерав. Ошур калама баква. Гьена огури, ошка саду кӀуцӀиери, къвакъариди бахъирла атле. Бишти гьеме голла. Хи Акбаркан бейдев кӀвадавла атле ишабатинда. Сразу Шарифил атле гьавидалла дена. Акбаркан бейдев гьавидалла атле. Сикакага бейдев бугоч. Биида атле. Биида. Беку-беку гел яле дир, иса мисале. Гьена атле ошур хи, цӀереда гула дуар, дияр Агьмаднабида цӀере, дуареда гула Шарифида атле. Итле ихтияр беку адабелла, масчикаби рагьван. Ва вири сад гьатӀара замана рагьади. Масчикаби рагьван ихтияр беку адабелла итле. Гьена гьава баткачида бишара масчикаби кьачӀалла атле. Гьобида яли кал лесгъуникла рази гедубе жибинчи бецӀобида ичи масчикаби. Гьекъара бугъала гьижа бедел. МатӀуба гьалла. СултӀан лугу ондерав, масчикочи, гьон идебали киди хазен. Ошур букӀуда буго, рази гедуб, идебали ошур букӀуда буго. Гьена хи бахвайши, боли хебал, оша ихтиярати акӀер. Гьена Шарифе эшхарутле, дену кьватӀарутле, ухатолда. КьватӀа Кьулухъандили бецӀебиз умак. Биэвгуй дена, Кьулухъанди икьи, идебада лувар, гьеде валла. Батчи, идевада бишти, батчари батчи экӀер, ручвада бу масчик, ругьанли ругьан. Ихтияр беку адаб итле. Масчикер ругьан. Гьон идаб алава жагьида беделел, гьекъар бугъа гьобел. Масчикер бучан. МатӀуба гьобел. Элел, эхавити макьаду кавка гьога дава леш хъари собереш. Гьечи гати гьиди бакьулухъанди. Гьечи алечи абата бачи гьур. Бачар бачи эши масчиги жавалдер. Гьекъар гьумер бугъет. Хи мачӀ вале ден вочи макьач ва гачи вочи мичу ден. Вочи. Гьорхи. Лаззат я мусаччори къачӀеда. Вочар вочи кье акбаредила зорзав кье. Эхелан чи ечеси. Хи макьач кавка. ЦӀалиева ахи, бахвачӀи макьач кавкачи гьор. Эхила гува хучва. Эбед, бежу бахи ичед. Бегьни жид ваквала чи кавка гува. Хи кавкага дена Гъазиадов Мухьаммад ячевка. Гьов тӀаме, Боготак баркьа Салим тӀаме. Гьов зава чева Салим. Имам, буду жеда, о, чеба хе. Машалла. Макак. Гьов чо боче, бачка вера гьон иче. Маса. Рацичир ба. Хи жагьадиечи рацичир ба. Охрана биждебук гьо. Торир гьитлет. Рацичир ба дуба, бишаха. Мучайда ба, Абуди. Ана дира кул заман хиёр. Итли рацичир ба, да. Итли. Ишир хи. Чобу хабе кудуб, боготи ба текел. Богота сураба куда у баба то цабакат, кван лиласия. Кван лилас гьикьиди баба квади. Ош теба кӀари цалеке гов банчат букӀва гьикьиди. О къайдасия. Ити било, хӀукумат букӀва замана, камун са било. Гьаб гьенас куда букӀачӀи югъ. Куда? Об, туда, туда чӀе ту заман я, ба, то, что интересное, ба ку, иде, ба, бисамара те ракъат центен, хосо да сан. Адам ди бе ба кобди. Ошо балде, хо, ба, то биши тли да, ба, тли да букава де. Шиса первый год чили, туи да баква. Хорошо, дену кача. Дену кача. Мене рукача. Ити гьикье баба, и садуна у хола. Директор гьеде. Имолите ити. Имолите. И хе. Хокума шибатте. И чацебе турече чиле, турече баткабахи, обе, огри букӀа, метеро та адиви ити букӀа, огри бидо баква. О гъона къайе букӀа. Эно гъона къайо заман яхи, си къайо баде бокъида бакудо ба, бокъа бакудо букъо. Анжидор. Анжидор. Чеки гьасу гьини идабхи. Гьо бокъида букӀа. Гьина, муна учавса Гъазия гьо бокъида адав. Убайдулла, шуммугъула ва гурдибикка декӀел. Кайсана. Хи, гьо таричӀе укӀа, гьо вукка декӀел, гьо лукӀа, укӀа дахи. Те заман яхи, хибалда бекъал чебекъав кӀару, гьо кӀару хи кӀвабер. Гьо кӀару, гьо ба чӀев ба гьинир, кӀенада. Муна учӀула хӀянжутар Мухьмад укӀвари, вукӀан кӀан. Хи, бу хира хиялав. Хера чебе ватлова, хеба качи батла букӀа чвахи. Ачо херчо чвахи букӀа. Хоба качи батла кӀенада лова. Экова анчова. Эку. Гайчо. Ошто бе кудо букӀа. Ино гури Гъазия лъабда бо боцуавал. Гьу колобрехи бода километр чӀидур кӀваве усванкъен тадав цӀолушда квалита Гъазия. Убайдулла та чӀегьо. Убайдулла гьода уса. Убайдулла гьодала. Шаб. Убайдулла гьода уса. О колобрехи хено. Метро кашия. Мукъо гъоне. Обара ка бохашунга ада дуа. Боуца хо. Гьуд гьабдабуцӀулъил цӀехиндайги. Гьадиса мухъе. Ушур захматуб, пулечӀ вербукӀа гьоб. Руху бокъида заман я итибар. Беш карул жеме хетире кер, отега вуха гьар. Хи ав. Тавра хама Расули иматле. Вуха гьар булав. Ошта шуга иши мокъода заман яд. Ши шуди чудай чу заман яд. Атаришин, атахира ши иши бев идар заман. Обери гила чӀобу. Ми ату битире шин даври. Муна бушад хӀажатив ка цевар. Ошкано чу. Бе хокъоте буе буко шушу. О мадаро чекоте. Гьовида гуржазила урхъия хушативал колуб сир ватила бутхаворто. Гьеде макъая гобукъав? Макъа, макъа. Макъали. О, макъа букъайда гьоба хушати. Хушати. Тивани кале те букъа гьо. Гьогури бе гуржазила эл икки бел границада гьогури гьогур. Хушативал сир ватила. Иквалда рахъилъия гьо бесаба гъетӀи чӀедда дат гьудешлъил. КӀалиядуш чӀебдалахъил, тӀамиве хьваб кӀалу гьаб дувагга тӀочӀамехъваб. Эй, аштан кӀанцӀиеб. Зире кӀанваккав гьавал лавваш чӀван. Худа каве кӀвав, худа каве кӀвав. Вукъару жеме вукев. Иши вииласил, сисисисил. Иши илош има, руху бокьидузуман я рушар баале гьода ура. Иши илош има. Ханзат има. Ханзат хете руго гьо. Гьода ура, руха вишхар гьо. Что замхатол, пулеч эвер буга иттибаб. Анжидул бокьеде чӀеда, рухул бокьичӀоб. Къаравил ракъичӀора, дружба анлъоведал давгъачӀе. Обзамана игири. Башо. Эштек бо, цевро шашлия, гьабра хъаватсива, лабара хъаватсива, шу, анжидо кьабе, бо, тидо ро ша гаре. Оши так арабиге 2 года. Ошта чӀебе, хестар вилхидо. Абар икичвара ситиге, оштун цеву къалгокко, мухетли хестар вилхар. Калия догъила. Захматул Ашо, замханту положениядав. Кулаков акъуба гьа аман эдетива. Да. Эне ка рахат яр баквач гогъе. Эне гьачӀвацӀа тӀухьява гьикъ. Идавезе бахъе эркенлер яр баквена. Ботлъухъ дарам гайре седав, инги ботлъагул батай ихтияр дав. Оштоб заман бехъ ва гьенан. Цевила, олъява хир машат герил басан, жега. Олъява хир цӀидо хо машат, адам дил бечелу гьордул садакъа бил гейдаразе, кӀани бечелила, андер дил цӀидаразе гьордул. Хи маштик гьабил, цев-цев хазене чӀекӀан индулаге. Гьания. Гьаб итлибел цӀев хазан чӀекӀан гоб машрикида. О, вад вад хушул. Ука асил. Махмад асил шул гоб эсанс. Къачи ас Махмад асил шул гоб да жо. Вуба. Угас ордо бир, Ошу тай гоб бо эсанс. Ос. Матле говида гудо угас. Гьаб гьай шул ишула. Шула. Асудия. Эчи вичили бату, я бейка, хида мана. Эчи вичили бату. ГьачӀу иден, ихтал генин бекӀен гуруз, гьа Махачкъала ар вутле, иштват, гьатӀват вутле вахир. Иштват гьатӀват вутле ден зулечӀи ва вутле ла. Гьама чизи. Вутле. Оч сиюк аден, огъор вутле кьен. Ихтал генин бекӀен Махачкъала ар. Обдамана хайчи бедир ваю. Бекъад вана ву. Бекъад замана хия. Итли ва ил батлилел, сев халкъе хвардав Грозныяр. Гьавал орцумада, Сибируй ме батлил ва Грозныяр. Грозныяр. Орцумада яшкавли текъен, Ведани батлидва. Машина ви къевгаче. Ведани вал ора яшкави рекъе машина Грозныяр батлидва. Оштуб заман буков сиси. Гьена чӀевархи, итли бечӀо цӀакъоб хиндалебда бохъекъен обури, оштада ватле кьен гари дарамида. Итли валу вал. Авалият да вехта гари учуз. Я. На чехе экубаса ишеби идо ракъе. Ана.